Bueno, Domingo, te voi a fer una pregunta. Tu que yes d'aquí, sabes la costumbre, ya se troballaba la tierra, el sabes tot, el bestiar e tot. Pa cuán sembrabez el centeno aquí? Pues sembraba desde el 15 al 24 de agosto. 24 de agosto. El 15 al 24. Sí. Sí. Dimpués d'agüerro, cuan ya tarde, allá en noviembre o per allá, d'agüerro, ya i heba ferraina, ya yera gran, se le deciba la ferraina. El dabez cuan se chelaba, perque si no el rancaban, al morder la... Hombre. Ferraina, las vacas en rancaban algo, e les lo... Sí que rancaban. Les lo daban cuan yera chelato, pa que no el rancasen. Oh, de todo había. Yo... Porque se caleba plantar-lo. Pues... Caleba plantar-lo. Sí, el que rancaban. Sí, pues, plantar-los de primavera o d'agüerro. Cuan el rancaban, el plantabez otra vez? Sí. Otra vez. Pues con un tocho, hostia. Con un tocho, la raíz que saliba, pues se le meteba otra vez en la tierra. Hostia, qué vituperio tener que plantar. Hombre, no arrancaban mucho, que arrancaban a lo mejor, pues, sí. O sea, no yera chelato. No, no yera chelato. Sacaban cada bocín las vacas. Oh, es que a esos, como era tan tierna, pues no arrancaban tanto. E luego, dimpués, pues yo... Pa agentar las escuentas. Yo hebe sentito dicir-lo que cuan se comeban la ferraina las vacas, es pastors yeran na caseta, no sabes la canción aquera que cantaban? Oh, no. «Chebere, bere, beraina, las crapas na ferraina, es pastors na caseta empinando la boteta con la tía Antonieta», o Joaquineta o como fue. No, yo de eso no entiendo nada. No t'acuerdas? No, no, no. No, e ixo que tenebez ferraina, no t'acuerdas d'ixo? Sí. No, no. Antes no se ocupaba de eso, no. Pues sí. E dimpués, pa cuán el segabez, ixo? A l'anyo siguiente, no mes de julio o agosto. Antes de agosto. Antes. Por la fiesta pasan, pa'l 10, del 10... Pasan más por fin. Del 10 al 15 o antes, primero de agosto se segaba. Sí, pero alavez segabez, pero mallar, cuán mallabez? Mallar, se mallaba, pues, pa primeros de septiembre. Un anyo, un anyo pa cullir, desde que sembrabez hasta cullir. Sí. Un anyo. Un anyo, un anyo. La fiesta de Chisagüés, mallar. Sí. Pues sí, ixo, acabar la fiesta y después ya se empezaba, pues, a hacer, bueno, así. Ya nos fotenos en septiembre. Sí, casi en septiembre. E dimpués, a moler ta la villa, ta'l molín de la villa. Hombre, pues cuando hacía falta, sí, le plantabas un centeno en unas arcas. Sí, pero, pues, campanero. Pero dempués, pues, tenebez que moler pa companache, pa's latons, pa fer el pan que febez de centeno, tan buen, aquel pan tan buen que febez. Sí, se masaba. Se masaba. Luego, qué buen yera el pan d'aquel pa fer sopas, eh? Hombre. Fer sopas con sebo picato, eh? Con el companache aquel. Ah, sí. Buenas morteras te'n comerías antes d'ir a soltar las uellas. No, ni un... No, no te gustaban, no te daban goyo aqueras sopas? Sí, goyo, aunque me vea, sopas ya. Yera qui sabe lo buena que yera, aqueras sopas, ya, bueno. Pues sí. E dimpués, pues ya a trigar las uellas pa allá a San Miguel, a femiar otra vez. No, d'agüerro no se... Bueno, en casa mandaban una temporadeta. D'agüerro no se femiaba, bueno. E dimpués ya preparar-se pa marchar t'abaixo. Sí, d'agüerro no, pero se metían ta aquí. Tu estieres abaixo, pastor, d'invierno? Sí, ui, ya he estato ya, pastor. T'abaixo, abaixo, na tierra plana. Ya, no, ya he estato. Ta ón? Un rebaño a veces. Ta ón ibez? Oh, según. Vusatros? Según. A veces a un sitio, otras veces a otro. Ya sé que ta un puesto, ta otro, pero... He estato en el Sisallar. Más o menos. He estato en Barbuñales, he estato en Odina, he estato en Selgua unos cuatro o cinco años. Pero ixo antes d'ir ta'l servicio. Después i tornores? No, no, después. No. Dimpués no, yo estoi que dimpués. Bueno, pa Barbuñales sí, estié después de casado, sí. Pero no guaire. Dos anyos. No guaire, no, no. Dimpués ya... Después ya no. Fueres ta's troballos per aquí, ta las carreteras, ya m'acuerdo. Fueres tu ta's calcinars, cuan fenos es calcinars alto en el Plan? Cuan Regiones? Coño, fer buixos e quemar-los también, he estado. Es calcinars allí, caleba que estar enfurnando. E ir ta esto, ta la tonela que es de la Ibérica igual, ta Casart. Ah, ta Casart, cuan iban a fer el barrache aquel que iban a fer allí en, que dimpués el deixoren, que comproren el de Chuan Ros, Sí, pues el deixoren, tot aquello de Casart, que comproren, pero por fin no el fayoren. Pasó el que ha pasato agora ya en Jánovas, que sacoren a es pobres d'allí, les expropioren es terrenos, e dempués resulta que no l'han feto. Es fayoren fuyir ta las ciudades per astí, e dimpués no l'han feto. Así fayoren aquí en Casart. Tamién yo troballé allí en el... Y después, con esta Olea, con la línea, que metimos la línea ta Espierba también. Ah, con Olea troballores. Sí. Sí, sí. Pues... Ya. Sí, nos ha tocado, la línea d'Espierba. Nos ha tocado, sí. Ha tocado... Ya m'acuerdo cuando troballabas na carretera, que era cuando, dimpués de que, sabes que el 28 d'agosto del anyo 42 se llevó la carretera, ¿t'acuerdas? Oh, ya sé, ya. El 28, el 29, el 29 d'agosto. Se llevó tota la carretera que i heba, que l'heba feta la Ibérica. Después... Ibas con ese arbanyil. Tornar a fer, sí. M'acuerdo, allí tirando de bayarte, todos ne meteben bien matusia de bayarte. Oh, sí, nos metíamos. Qué tuscos llevabez con... Después que empecemos. Sí. E yo iba con un macho gran que i heba. Hasta Barrosa. Yo iba a llevar el cimento. Y nos con el defunto Campet, Colás del Ordinario, y nos ayuda puyando cimento, que el feban na Fortunada, ¿t'acuerdas? La Fortunada. Teneban allí la fabrica de fer el cimento. Ah, ya m'acuerdo, ya. Sí, oh. Dempués, pues eso, pa ixes canals hemos traballado también, y limpiándolos. Sí. Desde la Avellanera, y luego d'Urdiceto también he traballado yo. Trabajamos también. ¿Y fueres tú ta fer la campanya ta Urdiceto? Sí, ¿i estiores bel anyo? Sí. Allí en el encachau aquel que i heba. Aquello sí que... Y en es canos allí y tot. Sí, oh, también yo. Baranetas abajo. Tamién yo me quedabe allí en Urdiceto. En Baranetas no, alto, na casa el lago. No, nosotros es canos abaixo. Nosotros alto. Entonces, pues, fenos el encachau, pues la tubería que se vieba, que se baixaba, queda descubierta y metenos piedras, sí, como encachau. Como rollata. Sí, menudos bolos, yo estié troballando allí. La rollata metenos allí, con un de Labuerda, un arbanyil que le deciban Vidaller. Tot, tot. No sé si te acuerdas. Yo me acuerdo, ya. ¿Te acuerdas? Sí, me acuerdo. Oh, removenos allí uns tuscos. Madre mía. Qué tuscos. Sí, allí sí. Pa fer el encachau, que sí, ha tocato tanto. He minato también allí en alto. ¿Eh? He minato también. En alto, en la cantera d'alto. Sí. Allavez ya i heba compresors, ¿eh? Sí, a veces con compresors, sí. Ya i heba compresors. En las grúas aqueras, claro, las grúas, sí. Fenos l'arena, allí nas machacadoras e todo. Oh, qué vida que era. Ya, está todo ya, ya. Digo que ahora que estamos bien, ahora se nos acabará. Una cosa así. Ahora... Per bien que vaiga, ya no nos ne queda guaire, no valemos pa nada. Que ya tenemos, nada. Ya somos cara 77. Sí. Ya nos quedamos d'es més viellos de per aquí. Ya tenemos... pocos n'i hai debant ya. Hombre, no, ahí, pero bueno, pero no, hombre, guaires, sí. No guaires. No, no muchos, no. No, no, no n'hai guaires. No muchos, pero... Ya te digo que no hai guaires. Ya te digo. Sí. Pues... Iba a replegar las uellas con buenos nevazos per astí per Chemenas. Cuando ya escordés el cuello. Un anyo nusaltros las crapas allá con el defunto Roque, que nos las pilló un nevazo, que yeran alto, alto, encima de Folla la Tallina, aqueras crestas. Teníamos que baixar segallos al hombro. Teníamos que baixar segallos de... No, yo no, pero... I heba nieu encima la cintura. Te acordés. Con abarcas de cuer. Oh, ya, ya. Y una vez en he llevato. Yo sí que el llevé, sí. Con abarcas de cuer, que ya sabes que se feba de la piel de las vacas. El defunto mi padre las feba. El defunto mi padre qué bien las feba, qué majas, pero... Paixeba que ibas descalzo. Pues se meteba entre l'abarca, el calcetín, así, en la suela se meteba unos cachos de pedalas viejas, o, ya sé, ya sé, o eso que se deciba las sostras. Sí. Las sostras te las religabas bien con las abarqueras, el pelo se meteba ta afuera. ¿Sabes qué dicienda teneban? Dice, tres días con pelo, tres sin pelo y tres el pie por el suelo. Nueve días, si se llevaban un poco tal cual. Pero ya yera verdad, ya. Pasa, pasa. Como si heses llevato, como si heses llevato cosa en los pietz. Y con buens nevés, con abarcas de cuer, no pienses tú que aquello yera. Pero bueno. Sí. Oh, sí. Agora han cambiato las cosas. Agora ya sirven como, ya son como recuerdo pa's museos. En el museo de la Villa encá n'hai. No he estato yo ahora. Ahora, dende que l'han tornato a fer, no, dicen que ahora l'arreglan, no soi estato. Ahora estoi que El arreglan otra vez. Ahora estoy que el tornan a, el que yera abaixo, el puyan t'alto, estoy que. Sí. Tienen que comer un... Ya. Mira, Domingo, antes, ya sabes, ya hemos nombrato una minqueta de cómo vivíamos antes. Ahora vivimos mejor. Ahora tenemos, pues, medios de comunicación, ya el sabes. Hombre. Tenemos autos, en tienen, casi todos tienen autos. Hay casas ahora que en tienen tres o cuatro. Una, dos... Cada, cada tres. Mozo tiene su... En Casa Agustín, ¿cuántos en tenez? Dos. Dos. Y luego que tendrás que crompar un pa'l nieto. Ahora ya hay autos. Ahora tenemos el teléfono. Ahora tenemos cuartos de baño. Ahora tenemos todas las comodidades que pueden tener, que tienen en Zaragoza y que tienen... Antes sin luz aquí, nada, no teníamos luz, ni eléctrica, ni nada. No teníamos ni luz ni agua. Ni agua. Con el capezal en la capeza, las mullers ta'l barranco, Agustín, a buscar l'agua, hala. Sí. Bueno, pues ahora la tienes en casa, tienes agua calient pa duchar-te. Sí, señor, sí. Tiens de todo, tenemos comida, ya no digamos cosas. Hombre. Con es tiempos que hemos pasato tan mal, pues ahora sí que valoramos nusaltros la evolución que hemos tenido, ¿eh? La evolución que ha habido. No sé comparar, de antes a ahora, una diferencia de vida horrible, ¿eh? Ahora el que no veigo yo bien ye una cosa, Domingo, que antes aquels colchons de lana tan bien que dormibe yo, que yeran calients pa d'invierno, ¿eh? Aquella lana buena que se meteba de las uellas, bien troballata y bien buena. Y ahora estes colchons, qué me sé yo qué llevan? Fierro me pienso que llevan. Llevan un alrededor, una armadura de fierro. Algo así. Yo no i duermo bien, pero en casa toz me's han cambiatos. Ah, pues aquí también. Me'n han deixato garra. Aquí toz tenemos de, sí, sí, per tot. De ixes también. Per tot. No, de lana no. A yo no me fan goyo, pero... Va, pues yo sí. Pero trágatelo. No, no, yo dormibe quí sabe-lo bien en es colchons de lana, qué calients que yeran. Mes calients. Estos d'ahora, sabes el que llevan dentro? L'has visto? Pues llevan rodillos de... Alrededor llevan un marco, un redondillo de fierro, el toco per fuera, pero dentro que deben llevar borra o yo qué me sé yo el que llevan astí. Tú sabes. No, no. A ver, en hai por ahí tirados, me sé que llevan. Ahora la lana no vale, no la quieren, no vale pa cosa, no la quieren, esquiran las uellas y no vale, no la quieren. Pero tú vete a crompar un pantalón o una prenda de lana, ya verás. Ya verás el que te costará. Ya verás el que te costará. Yo esto no l'antiendo. La lana no la quieren. Anque les la des als crompadors, als pieleros, no la quieren. Vean, vean, no, no, no quieren, no sé. Conque mira án hemos llegato. Y no sé, que llegaremos más, o iremos pa alto, o iremos pa atrás, o iremos... No lo sé, no lo sé, no lo sé. Ta zaga dice que no. No sé. Ta zaga, ta zaga dice que no. No habríamos a ir pa atrás, no. No habríamos a ir ta zaga. No. Nusaltros, per bien que vaya ya, como diz l'altro, pero... Sí. No sé. Pero pa's que vienen... Ahora mismo, antes teneban que ir ta Francia, cuan iban a troballar allí, que iban es rapatans, sabes, que iban a servir pa la feria de Buixa, es llevaban es ninnos de 8 o 9 anyos, ya es llevaban ta allí a meter-los allí pa rapatans, pa mandalejos en las casas. Oh, ya, ya. Es llevaban con nieu, es llevaban, es trayeban. Ahora, mira, ahora el auto, el túnel, en un momento yes allá. Sí. Y ahora ixo ya s'ha acabato. Ahora ya eso ya no existe, ya no existe. Ahora ixo, ixo ya na cosa, ya no, ahora aquí, ya no. Pues, ya no i hai cosa a fer, yo m'alegro que vaya tot, hombre, cuanto mejor, cuanto millor, millor. Pues ixo. No i hai... Los carnavals, por ejemplo. Ah, hablar un poco del carnaval. Ah, sí, bueno, ¿tú t'acuerdas del carnaval d'antes? Pues, hombre, claro que me acuerdo. Yeran mejors que ahora. Mucho mejor. Ahora no conoces, ahora viene mucha persona, no conoces a nadie. Ahora, ya, antes ahora han traito ta aquí es carnavals de... Bailabas con las trangas y todo eso, pues, nada, otra cosa era. Ahora, pues, la tradición que i heba d'antes de trangas, d'es onsos, de, pues, y no había tanto, las madamas, pero ahora, pues, que hay más personal. Que ixo no s'ha perdido. Viene gente muy lejos. Ya, ixo no s'ha perdito. Trayen es disfraces de totas las partes d'Espanya, vienen con disfraces a lucir-los ta'l Carnaval de la Villa. Que si yo fues alcalde, no'n deixarí meter ni un ni medio d'ixes. Que se son comendo el nuestro, el tradicional, el auténtico. Se'l son comendo. Oh, sí. Ya no se veye el nuestro, ya no se veye. Ya no. Y el de, tú sabes, la gente que, e bienvenitos sían. Yo soi contento que en vienga, que en cuanto mes, mejor, pero... Así mejor pa'l pueblo, claro. Pero el nuestro se va a perder porque el altro ya manda mes. Sí. Si casi no conoces del pueblo ya, no, antes, toda gente de mismo, frastera. Pues empezaba carnaval. Empezaba el viernes ya carnaval, yeran los tres días, yeran ya carnaval. Y toda la semana ya yera, bueno, ya empezaba pa San Antón, ya le dicen Carnestutas son. Ya empezaban los luchers a salir por la noche. Ixo, ya le deciban, pasar San Antón, Carnestutas son. E ya per las casas a beber caldo, e ixa cosa, feban las mullers. Ya, pues sí, ya sabes, decían, no se tenían miedo, que feban las mullers us calders de caldo con longaniza, con costilla latón, con tot ixo. Allí a beber caldo en plan de familia, tot el, la juventud, va, pa qué? Agora ixo ya s'ha perdito, tota la semana de fiesta. Dimpués llegaba dimpués el domingo piñata. Se replegaba con una caballería pa carnaval, se replegaba de tot, huevos, morcilla, longaniza, torteta, tot, tot el que daban. Se replegaba y dimpués, dimpués se feba la cena allí, tot el mundo allí el día piñata, bueno, bueno. Agora ha cambiato tot, ya no fan ni ixo, no fan soque una cena el día piñata. Baixabez de Chisagüés? Sí, nos baixan. Yo no he estado nunca yo. No i has ido? Nunca. Ta piñata. No. Pues... No he estado nunca. No fan soque ixo. Pero ha cambiato. Hombre, ha cambiato tot. Claro, carnaval también. Claro, ha cambiado. Ha cambiato tot. Carnaval también.